بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مۇھەممەد ئىبنى ئىسمائىل ئەل بۇخارى رەھمەتۇللاھى ئەلەيھنىڭ سەھىھ بۇخارى ناملىق كىتابىدا تاھارەتكە مۇناسىۋەتلىك بۆلۈمدە بىز تۆۋەندىكى بابنى ئوقۇيمىز. بۇ بابتا مەيلى چوڭ تەرەت قىلسۇن، مەيلى كىچىك تەرەت قىلسۇن، قىبلىگە ئالدىن قىلىشقا بولمايدۇ. پەقەت بىر تامنىڭ ئىچىدە ياكى بىر ئىمارەت بىنانىڭ ئىچىدە بولسا، يەنى توسانچى بار يەردە بولۇپ قالغان ئەھۋال ئاستىدا بولۇشى مۇمكىن دېگەن باب ھەققىدە. بۇنىڭ تەپسىلاتىنى بىز ھەدىسنىڭ ئىچىدىن بىلەيلى. بۇ 144-نومۇرلۇق ھەدىستە ئىمام بۇخارى رەھمەتۇللاھى ئەلەيھ بىزگە ئادەم ھەدىس سۆزلەپ بەرگەن ئىدى دەيدۇ. ئادەم، بۇ يەردە ئادەم ئىبنى ئەبى ئىياس، ئىمام بۇخارىنىڭكى ئۇستازلىرىدىن بولىدۇ بۇ كىشى. بۇ زات دەيدۇ، بىزگە ئىبنى ئەبى زىئب ھەدىس سۆزلەپ بەرگەن ئىدى دەيدۇ. بۇ كىشىنىڭكى تەرجىمىھالىمۇ باشتا ئۆتكەن. بۇ كىشى دەيدۇ، بىزگە زۇھرى ھەدىس سۆزلەپ بەرگەن ئىدى دەيدۇ. زۇھرى، مۇھەممەد ئىبنى مۇسلىم ئىبنى شىھاب زۇھرى نەچچە قېتىم ئۆتتى. بۇ زات دەيدۇ، ھەمدە ئەتا ئىبنى يەزىد لەيسى دېگەن كىشىدىن ھەدىس رىۋايەت قىلىۋاتىدۇ بۇ يەردە. ئىمام زۇھرىنىڭكى ئۇستازى بولىدۇ ئەتا ئىبنى يەزىد دېگەن بۇ زات. بۇ بۈيۈك ئۆزى شامدا تۇغان تابىئىن دېيىلىدۇ بۇ ئادەم. چۈنكى شامنىڭ رەملەدە تۇغان. رەملە ھازىر پەلەستىن دائىرىسىدىغۇ دەيمەن. بۇ ئادەم 107 ياكى 105-يىللىرى ئەتراپىدا، 82 ياشتا ئۆلۈپ كەتكەن. بۇ زات ئەبۇ ئەييۇب ئەنسارىدىن ھەدىس رىۋايەت قىلىۋاتىدۇ. ئەبۇ ئەييۇب ئەنسارى ناھايىتى بۈيۈك ساھابە. ئەسلى ئىسمى خالىد ئىبن يەزىد. ئەنسارىيلارنىڭ شۇ بەنى نەججار جەمەتىدىن. بەنى نەججار جەمەتى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالامنىڭكى چوڭ ئانىسى تەرەپتىن رەسۇلۇللاھقا ئۇرۇق-تۇغقان كېلىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالامنىڭكى دادىسى ئابدۇللانىڭ قەبرىسىمۇ شۇ بەنى نەججار جەمەتىدە شۇ يەرگە قويۇلغان، شۇ جەمەتتە. بەنى نەججار جەمەتىنىڭكى ئۆيلىرى ھازىر مۇشۇ ھەرەم، مەدىنىدىكى ھەرەم مەسچىتىنىڭ ئاشۇ ئورۇنلىرى، پۈتۈن ئاشۇ جايلار ئەنسارىيلاردىن بولغان بەنى نەججار جەمەتىنىڭكى ئائىلە قورۇلىرى بولىدۇ. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام مەدىنىگە كەلگەن ۋاقتىدا، مەيلى كىچىك ۋاقتىدا كەلگەن، 6 ياش ۋاقتىدا بىر كەلگەن، شۇ ۋاقتىدىمۇ بەنى نەججار جەمەتىدە شۇ يەردە مېھمان بولاپ قايتقان. دادىسىنىڭ قەبرىسىنى يوقلىغان شۇ ۋاقتىدا. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام پەيغەمبەر بولۇپ مەدىنىگە ھىجرەت قىلغاندىن كېيىنمۇ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام بەنى نەججار جەمەتىنىڭ ئائىلە قورۇسىغا چۈشكەن. مانا رەسۇلۇللاھنى مېھمان قىلغان ئەبى ئەييۇب ئەنسارى دېگەن كىشى مۇشۇ بولىدۇ. بۇ كىشى بەدر ئۇرۇشىغا قاتناشقان، ئەقەبە بەيئەتلىرىگە قاتناشقان. ئەڭ مۇھىمى، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام، پۈتۈن پەيغەمبەرلەرنىڭ سەردارى بولغان بۇ زات مېھمان بولاپ چۈشكەن بىر ئۆي. ئەبى ئەييۇب ئەنسارىنىڭكى ئۆيى. بۇ ئۆي ھازىرقى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالامنىڭكى مەسچىتىنىڭكى قىبلە تامدا. يەنى رەسۇلۇللاھقا سالامنى بېرىپ چىققاندىن كېيىن، بىز 20 مېتىر بىلەن 25 مېتىرنىڭ ئارىلىقىدا ئىشىكتىن چىقىپلا ئوڭ قول تەرەپكە ماڭساق ئەگىلىپ، شۇ جايلار ئەبى ئەييۇب ئەنسارىنىڭ ئۆيى. ئەبى ئەييۇب ئەنسارى ناھايىتى بۈيۈك ساھابە. نۇرغۇن ئۇرۇشلارغا قاتناشقان پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام بىلەن. 150 دانە ھەدىسنى بىزگە قالدۇرۇپ كەتكەن. بۇ ئىلمىي جەھەتتىكى بۇ ئادەمنىڭكى ئۇتۇقى بولىدۇ. ئەبى ئەييۇب ئەنسارى 50-يىلى، ھىجرىيەنىڭ 50-يىلى مۇئاۋىيەنىڭ زامانىسىدا، مۇئاۋىيەنىڭ ئوغلى يەزىد ئىبن مۇئاۋىيەنىڭ قوماندانلىقىدىكى ئۇرۇشقا قاتنىشىپ، ئىستانبۇلدا، قەدىمكى كونا ئىستانبۇلدا ئۆلۈپ كەتكەن. شۇ ئۇرۇش مەزگىللىرىدە كېسەل بولۇپ قېلىپ، كېسىلى ئېغىرلاشقان ۋاقتىدا، مېنى مۇشۇ دۈشمەننىڭكى يېقىن جايىغا ئاپىرىپ كۆمۈڭلار، دەپنە قىلىڭلار، دېگەن. دېمەك، ئەبۇ ئەييۇب ئەنسارىنىڭ قەبرىسى ھازىر تۈركىيەدە سېپىلنىڭ ئاستىدا، قەدىمكى سېپىلنىڭ ئاستىدا. ئەمدى بۇ زات ئەبى ئەييۇب ئەنسارى شۇنداق دەيدۇ، پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام مۇنداق دېگەن ئىدى: سىلەرنىڭ بىرىڭلار چوڭ تەرەت قىلماقچى بولسا، دەيدۇ. بۇ يەردىكى ئەل-غائىت دېگەن كەلىمە، ئەرەبلەر ناھايىتى ئىنچىكە ئىشلەتكەن بۇ لۇغەتنى. ئەرەبلەر نىجاسەت كەلىمىلىرىنى تىلدا ئېلىپ يۈرمەيدۇ. بۇ بىر ئەدەپ-قائىدە. ھە، ئەدەپ-قائىدە. ياكى سىيەتتى ياكى پوق ئېتەتتى دېگەندەك مۇنداق كەلىمىنى، ئەستەئىزۇبىللا، ئەرەبلەر ئەينى ۋاقتىدا ئىشلەتمەيتتى بۇنداق ئۇدۇل كەلىمىلەرنى. ئەل-غائىت دېگەن ئەسلى يەرنىڭ ئىچىدە مۇنداق پەس، بىر دالدا بولالىغۇدەك جاينى غائىت دەپ ئاتايدۇ. ئەسلى يەر، بىر تۇپراققا قارىتىلغان كەلىمە. ئەمدى ئاشتا بىر تەھارەت قىلماقچى بولغان ۋاقتىدا ئەرەبلەر ئاشتا چوڭقۇرراق، ئازگالراق، دالدىراق يەرگە بېرىپ، چوڭ تەرەت ياكى كىچىك تەرەت قىلاتتى-دە. ئاش يەرنىڭ نامى بىلەن كېيىن بۇ ئىستېمال جەھەتتە تەھارەتكە قارىتا ئىشلىتىلگەن بۇ غائىت دېگەن كەلىمە. يەنى دېمەكچى بولغىنى، پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم، سىلەر مۇشۇنداق بىر تەھارەت قىلماقچى بولساڭلار دەيدۇ. يەنى بىزنىڭ ئۇيغۇرلارنىڭكى مۇشۇ تەرەت قىلىش، چوڭ تەرەت، كىچىك تەرەت دېگەن گېپى ناھايىتى ياخشى ئىشلىتىلگەن بۇ جەھەتتە، ناھايىتى ئەدەپ-قائىدە، يوسۇنغا قارىتا. قىبلىگە ئالدىنىمۇ قىلمىسۇن، قىبلىگە كەينىنىمۇ قىلمىسۇن دەيدۇ پەيغەمبەر سەللەللاھۇ ئەلەيھى ۋەسەللەم، تەرەت قىلىدىغانلار. لېكىن شەرق تەرەپكە ياكى غەرب تەرەپكە قاراڭلار دېگەن. پەيغەمبىرىمىزنىڭ بۇ ھەدىسى تۈگىدى مۇشۇ يەردە. ئەمدى بىز بۇ ھەدىسنى شۇ بۇرۇن ئوقۇغان ۋاقتىمىزدا، ۋەتەندىكى ۋاقتىمىزدا بىز چۈشەنمىگەن. چۈنكى ۋەتەندە قىبلىمىز غەربكە قارايدۇ. بۇ غەربكە ياكى شەرقكە قاراڭلار، قىبلىگە ئالدىڭلار قىلماڭلار دەيدۇ. بۇ قانداق چۈشىنەرمىز دەپ بىلەلمىگەن. مەدىنىگە كەلگەندىن كېيىن شۇنى ھېس قىلدۇقكى، ئەسلى مەدىنىدە قىبلە شەرق، غەرب بىلەن مۇناسىۋىتى يوق ئىكەن-دە. قىبلە جەنۇب تەرەپكە قارايدىكەن. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام تەھارەت قىلغان ۋاقتىدا شۇڭا شەرق تەرەپكە ياكى غەرب تەرەپكە قاراپ تەھارەت قىلاتتىكەن-دە. مەدىنىنىڭ شەرقى، مەدىنىنىڭ غەربى قىبلە ئەمەسكەن مەدىنىدە. دېمەك، بۇ ھەدىس نېمىگە قارىتا دېيىلگەن دېگەندە، مۇشۇ قىبلىسى شەرق ۋە غەرب تەرەپكە قارىمايدىغان كىشىلەر مۇشۇنداق قىلىڭلار دېگەن. ئەمما بىزگە ئوخشاش تۈرك دىيارلىرىدا، ئوتتۇرا ئاسىيا رايونلىرىدا غەرب تەرەپكە قىبلىسى قارايدىغان ئۈممەتلەر، مۇسۇلمانلار ئۇنداق قىلىشقا بولمايدۇ. ئەمدى قىبلىگە ئالدىن قىلىش مەسىلىسىدە، مەيلى كەينى قىلىش مەسىلىسىدە، مەسىلەن چوڭ تەرەت، كىچىك تەرەت قىلغان ۋاقتىدا، مەيلى قۇرۇلۇش بار بىنانىڭ ئىچىدە بولسۇن، مەيلى شۇ كەڭ دالىدا بولسۇن، بۇ قەتئىي ئالدى-كەينى قىلىشقا بولمايدۇ، بۇ ھارام دەپ قارىغان ھەنەفىي مەزھەپتىكىلەر. ئەمما شافىي مەزھەپتە، ئىمام مالىك رەھمەتۇللا ئەلەيھنىڭكى، يەنى بۇ باشقا مەزھەپلەردە، بىر قىسىم مەزھەپلەردە دالىلاردا ئالدى-كەينى قىلىش چەكلىنىدۇ، ئەمما بىنا ئىمارەتنىڭ ئىچىدە ئۇ مەيلى دەپ قارىغان. ئەمما بىر قىسىم فەقىھ ئۆلىمالار قىبلىگە ئالدىن قاراپ تەھارەت قىلىشقا قەتئىي بولمايدۇ، ئەمما كەينى قىلىپ قالسا ئۇنىڭ گۇناھى سەل يەڭگىلرەك دەپ قارىغان ئۆلىمالارمۇ بولغان. دېمەك، مۇشۇ قىبلە تەرەپكە مەيلى چوڭ تەرەت قىلىش، مەيلى كىچىك تەھارەت قىلىش، بۇ بىر ھۆرمەتسىزلىك ئاساسىدىكى مەسىلىلەر. قىبلىگە قاراپ تۈكۈرۈشكىمۇ بولمايدۇ، تەرەت قىلىشقىمۇ بولمايدۇ. بۇ ئىسلام ئەخلاق قائىدىلىرىدىكى بىر يوسۇن ئەمدى. ئۇنىڭدىن باشقا، مۇشۇ شەرق ۋە غەرب تەرەپكە قاراپ تەرەت قىلىڭلار مەدىنىدە دېگەن بۇ چۈشەنچىگە نىسبەتەن ئۆلىمالار، بولۇپ ئىمام غەززالى رەھمەتۇللا ئەلەيھ مۇشۇ ھەدىستىن دۇنيا تۆتكە بۆلۈنىدۇ، دۇنيادا تۆت تەرەپ بار دېگەن يەكۈننى مۇشۇ ھەدىستىن كەلتۈرۈپ چىقارغان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.